Ang khe sanai, khe chini, chini sor khe chini, khe chung, khe bo sor no member sa khe. Khe nang sino, nina sini phone khe, jang party o tong ye, bini tma khe nai, sini si khe nai, tma khe nai le. Abo chini bo khe, tang sa nai khe chini ska. Khe tma sini ro. Trem phuh pai ni ha, kong ha. Abo nai sopho, bkha khe chini bo, bad ye, khe no. Abo, jara je to, o khe tang no, to tang no, bo, nang khuh lai ma, ma pa, jang ko. Kau khe, nung tang phai bo, si khe nung yak kama phai bo khe. Bo le tre le bis kau le, dai le phai mai si le ya. Tumi chung je, abo, pai tongnai ba, raijo wo tui tongnai ni yaphang wo tong no chung, sai sai khe samung tanglai nai ye phai ni mung no, na khe hing khe. Nung no bo, phaimo ni loge wo nung no keha pho, stage tu khemo nung ya na le. Ya bo, ya na bo, ang jang chung ye. Jati no hamya ye, jati ni samung bo tanglai ya ye, mo ha. Asa na, nai ni. Bo tang khe, para bo tang khe, no, bo no khe nai kau, akhe jang sorkar ko no, brao ni odhikar bai no chung, pa no, jonogon no chung, jati ni nai ni ye. Akhe nung yak ka phai ro party le, nung ma ko no tong phi. Ang hor wo tongmo le branch wo no tong ye, hor khe branch rao pho no tong ye. Ang kha. Ang yo kha. Ang party no tang si ya. Ya. Akhe khakchang ha bari, CPM ni ong ye yak ka phainai takhu no, akhe ta khe Tipra Motha ni yak ka phainai, takhu nung nini party no hamya ya ong ye, skang le ha, Motha wo hamya ya ong ye, bo IPFT no hamya phaimo ni karon le ma? Nini hamya mungma le bekhe ong phi mi nung IPFT no hamya phi? Ang ya ka mo le, bo, Tipraland lai khe ha o. Khe, bo, chung ha bai jati sing yo, bo ye, chini dopha ta nai, suh nai, bo ye, Khe nung yak ka phaimo party ni pho no le nung ma mai di tong, aro le? Aro le ne party no le tre mo ha ma ta khe mai ya, je pho para ni ne rega leader rao. Leader rao na khe. Khe nung abo party yo tang tong le nini kosto rao le ma tong? Nini abo kosto ma le, abo kosto. Jang, bo khe, ang sok tongmo di tangmai ya. Khe sok tongmo di rimai ya. Khe party ni, nini jang khe bo, sok rao thai ya. Bo jang je kaham. Bo ma wo nini nai, nini ang ham no nung bo khe le. Sai sai khe no siya, bo, chung je tang phaimo party no bera ye, bo IPFT party no loge tong ye, bo party bai khe no samung tanglai ye, no sai sai khe no tong ye, phai ha. Are chung phai no. Akhe khakchang ha, abo chung keha brao no lamtouh samo ni, ta slogan rilai na, joto khu ba ti ye, IPFT long live, long live, long live. Bibhinno party ni yakar phainai takhu rao no khabai khumbai lasa wo, lasa wo, lasa wo. Tipra Motha ni yakar phainai takhu no khabai khumbai lasa wo, lasa wo, lasa wo. CPM party ni yakar phainai takhu no khabai khumbai lasa wo, lasa wo, lasa wo. IPFT long live, long live, long live. Tipraland long live, long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Khakchang ha. Bo dei khe ye jati no hamya ye jati ni samung tang ye phaimo ba. Ongwi nang no bari khakchang ha. Buskang pho chung sai sai khe no chung samung tanglai nai. Ni betha khakchang ha.